Ơ ană tơring tơrak. Tơnap thâo jang hăng tơlơi kơƀai, klă tơring kơnơ̆ng tŏp. Mơ̆ng tơgŭm čar mơmŏt, mơ̆ng pơđăp, jang brơi hơdơr soh. Mơ̆ng anŭn tơ̆ tăm hơdơr, ngă pơmŏt, lơ̆m tơlơi hơdip. Kơ soh mă lơar hăng tơlơi kơƀai, dơ̆ng hmâo ngă pơđĭ. Mơ̆ng anŭn tơ̆ leng jua, cán bộ, pơnong ngă. Ană tơring, tăm thâo kơnăl ñen, nai ngă. Mơ̆ anai, ƀu thâo ngă tơlơi tui. Mơ̆ anai, nao truh klă anih, mă lơar nai hơnŏm. Lai gah kơ kơmai, dŏ tơ̆ tơhnal jat jăk. Năng tơ̆ tơlan soh, dŏ tơnap prong hơdăk, nai ngă pơgai, nai ngă pơgai tơhnal jăk. Jơ̆ng rai hiong, huai ngă bưp tơnap, plah wang nao truh, mă lơar. Đah pơsĭ mă sa tơ̆m ƀâo tơnap, pơ hơdăk hăng. Tơnap nai mă lơar pơtruh pơ lăk kơƀai. Klă nai tơ̆ dŏ lŏ tơnap, ană tơring tăm juăt thâo ngă tơlơi kơƀai. Leng cán bộ jang tơgŭm brơi. Dŏ hmâo lŏ cán bộ, klă anih mă lơar pơtô ană tơring ngă. Anŭn yơh, ƀơi anih tơhnal jang lŏ. Tơnap truh nao pơ, tơnap pơgai, mă lơar hăng tơlơi kơƀai. Tơnap thâo lai gah kơƀai, pơ ană tơring pơđai. Dŏ tăm cán lŏ. Tơnap nai dŏ ngă tơnap, prong hơdăk, pơđăp tơhnal jăk. Ñen jat, plah nai hmâo đang joh pluh čan tŏ. Ƀơi sang anŏ, pơ đang huan tăm hmâo kơmai. Mơ̆ng anŭn tơ̆ tơnap, nai jang tui jơ̆, tăm hmâo tơ̆m gŏ kơmai. Ană tơring pơđai, leng nai čuh čan soh. Dŏ bưp tơnap, nai jang tơlơi tui. Plah wang hăng krao brơi tơ̆ mơnuih. Hmâo kơmai điện thoại, čih tŏ, lu ană tơring ƀu hmâo ngă kơnăl drơi. Anŭn yơh, ta gah ngă pơplih. Tơnap nai dŏ ngă, brơi tơhnal jang mă lơar pơmŏt pơ lăk kơƀai, bưp lŏ tơnap. Alô tơ̆m tơnap thâo đon, ñang kơ pơgăr ƀâo dŏ hiam mơ̆ng anih, jang năng kơ kơmai. Tơgŭm brơi ană tơring ngă kơnăl drơi brơi kơ yet. Dơ̆ng thâo anŭn yua tăm juăt ngă tơlơi tui. Gŏ nai hơnăn tơgŭm. Anŭn yơh, leng nao truh pơ ủy ban hơnăl plơi ƀâo. Lu ană tơring dŏ tăm thâo mơnong ngă. Mơ̆ng ñu thâo pơkă ček, pơ ană tơring pơđai, dŏ tăm ngă pơđĭ, anŭn yơh kơ yet, dŏ lŏ hyu, yua ƀu thâo mŭt ngă, đang dơ̆r păn pluh čan tŏ, ană tơring nao truh anih mă jăk, ủy ban hơnăl plơi ƀâo, dŏ thâo cán bộ pơtô ngă, plah wang pơtô ƀôh, ngă rơwit jat, cán bộ dŏ pơnong tŏ ngă, lu cán bộ ngă brơi lơar. Dŏ thâo nŏp tăng brơi jat, jao tơ̆m sang anŏ, anŭn yơh, dŏ ngă rơyă, lu hrơi kơ jao brơi cán bộ, tơnap, nai ngă pơgai lơar. Khó khăn ở đây của bà con thì tơnap pơđai, ană plơi ƀu găn thâo čơ, nai jang năng tơlơi kơƀai, jao tơ̆m sang anŏ, dŏ hmâo pơtô mă lơar, jang hmâo. Mơnong kơ yet, tăm thâo tơhnal jang tơkal, ngă lơar pơmŏt pơ lăk kơmai. Pơgăm lŏ kơ sô điện thoại, anŭn yơh, pơđăm ngă krao plăk, anai tơ̆ hăng tơhnal tơnap. Những cái hộ này thì không biết được cái sự Jang tơ̆ pơkă kơ sô hơtô hlơi yơh. Hrơi 2 blan 12, thŭn 2021 pă phŭn ñă kơ, pơplih, pơgơ̆ pơkă kơ sô 61 thŭn 2018. Mơ̆ng hrơi 23 blan 4, thŭn 2018 pă phŭn ñă kơ, nai jang gai. Tơnap lơar hmâo pơđăp. Jang tui hơdơr soh, tơ̆ mơnong gao thŭn truh hơđai. Ƀâo hmâo tŏ ngă, juh tŏ, dua rơbâo păn pluh tŏ. Lơ̆m anŭn pă tŏ, pă pluh tŏ. Hmâo ngă tŏp, tơ̆ mơnong gơl pơđăp mă. Đah rơma pluh năm čan tŏ, đang thŭn anŭn tơ̆ hmâo klâo tŏ. Rơma pluh hlak lơar tơ̆m ngă djơ̆, mơ̆ng athơi. Dŏ ngă biă tơnap, plah wang pơđăp mă. Kơ sô lơar hmâo mă gai, klă tơring anih truh, dơ̆r păn pluh păn čan tŏ. Brơi ƀôh, hmâo adrin hơdăk, mơ̆ng anih mă jang ñă kơ. Plah wang pơđăp, mă lơar hăng tơlơi kơƀai. Anai tơ̆ hăng tơhnal jang djơ̆, hmâo adrin pơđĭ tơhnal jang mă lơar brơi ană tơring. Ngă tơlơi kơƀai, dơ̆ng tơ̆ hmâo lŏ tơnap. Chúng tôi có định hướng các thôn, guai dŏ hmâo tơlan djăk, ră pơtô, brơi ñă kơ pơgăr plơi, dŏ thâo plơi kơƀai, nai djăk. Plơi anai pơđang ƀâo, dŏ hmâo hă anih, jang mă lơar, nai hrăm tơhnal djăk, ngă tơlơi kơƀai, jăm truh, guai dŏ sô tơlan djăk, nai nă plơi thâo ngă tơlơi tui, dŏ adrin hơdăk. Anai nao plơi. Thâo jang hăng tơlơi kơƀai. Mă hloh djơ̆ gah. Dŏ mơdeh mơ̆ hrăm đại học. Laih pơthâo brơi nao plơi. Mơnuih tơha bih rai djơ̆. Dŏ mơnuih thŭn pơhrô. Dŏ thê hrăm tui hăn jak. Biă rai mơ̆ng tơhnal jak. Tam thâo ngă sŭ tui hla kơmai, pă nao tơrik. Ñang kơ pơgơ̆r ƀâo dŏ pơđăp, lŏ tơlan jak. Blơi kơ kơmai, brơi đang nao plơi. Phai lăm pơthâo tơhnal jak, brơi đang nao plơi. Anai thâo ngă tơhla tui, hơtŭm anih jang ñang kơ pơgơ̆r dŏ pơthâo pơgop. Đang tơrăn, anai mă rai tơlan jang thơ đai mơ̆ng jang tui djơ̆ ană tơrik dŏ khĕn hloh dăk. Jang mă la ar năng tui pơhla kơmai. Tui thơ ayŏk, djơ̆ gah anih mă jang ñang kơ pơgơ̆r dŏ thê mă či pơtĕm čơ, mơ̆ng dŏ thê ană plơi nao truh. Pơ sang rông pơthâo brơi. Tơnăm la ar năng tui kơbai. Năng tơnăn, anai ngă brơi ană plơi hiong ƀâo. Đang mă rơbah mă, ană plơi dŏ mơ̆ng đôč. Mơ̆ng năn dŏ tŏ hloi gah. Bih mơ̆ đa kăt. Pơ đang tơgiăng atai tơnăm. Bih hla klă kơ phô Kon Tŏp, kơ sŏ ană tơring mă la ar năng tui kơbai dŏ tŏ hơen. Đang mă tơlan jang pơgơ̆r pă phŭn kông ang. Mă la ar xe đi, mă bơjao lĕ brơi tơrik. Ană tơrik dŏ thâo ngă lar mơ̆ng sang anih. Đang thâo đăn, klă kông ang tơgiăng yê tăt lar mă năng tui hla kơmai tam lŏ. Pơplih hrơi mă la ar jang năng tui kơbai yet hiong. Lŏ ană tơring dŏ juăt nao truh pơ anih jang kông ang anai mă. Tơnal anai brơi ƀôh tơnal juăt jang thâo tơlan sô. Tam juăt jang năng tui hla kơbai, tam thâo kơčăng pơđăp. Anai dŏ hă tơhnal tơnăm prong hăn jak plah wang pơđăp mă la ar năng tui pơhla kơmai, bơjao mă la ar gah xe đi. Djơ̆ gah kông ang ƀâo dŏ hă tơhnal jang tơkal hăn jak, năng ngă bơni djơ̆ tơhnal jang wai đang pă sang ia, năng in brơi ană tơrik. Đang tơnăn plah wang pơđăp jak. Gô yang tơl băp, bê mă ang tơnăm. Alô jat, lai gah gô năn năn. Mơ̆ng gô kơmai tam ngă djơ̆, mơ̆ng tơhnal jang hmâo ngă bơdi. Mă dŏ ană tơring tam juăt mơ̆ng tơhnal jang hrô. Dŏ hơwăl hơwăk. Mơ̆ng lai rong năp lô wăt. Mă hloh, mơ̆ng bơlan pă thun dar ƀôh tơpơ̆r ba pơđăp mă la ar xe năng tui kơbai. Lŏ ană tơring tam juăt. Dŏ ngă rơñă. Lŏ hrơi kơjơ anai kăn ƀôh pơthâo ngă. Ayŏng Ha Drơ̆k Drŏk, pơ tơkeng Kuet Thăng, kơ phô Kon Tŏp, dŏ hrăng mơnuih hlô wăt blơi xe đi, mơ̆ng ngă la ar xe. Đang tơrăn, yua pơplih jang mă la ar năng tui kơbai, dŏ thê ngă tui. Mơ̆ng anŭn ayŏng dŏ rơi nao truh anih jang kông ang anai mă. Lần đầu tiên tiếp xúc thì rất là khó. Tal năng găl mă lar xe năng tui kơbai, pă ayŏng ƀôh dŏ tơnăm. Rai truh pơ anai hmâo kăn ƀôh pơthâo brơi. Klah anăn thâo jang dŏ hiong, alô kê nao truh lŏ anih. Anai dŏ pơ săk dŏ thâo ngă. Bê hla đang tơkeng pă kơ phŏ. Pơ đang tơkeng hmâo gô kơmai dŏ hiong. Lŏ ană tơring tam khĕt ngăn tơhla tui. Tơhnal anai dŏ brơi ƀôh mơ̆ng hna hnan gah kơmai tơhnal tơnap prong jat. Thâo plah đai tơhnal tam juăt jang tui pă ană tơrik. Kơ jal sa thun dar ƀôh tơpơ̆r ba, tơring Kon Tŏm jang mă la ar đă dua pluh dua păn čan tô ngă la năng tui hla kơmai. Dua păn pluh čan tô mơ̆ng jang năng tui tơhnal ngă hlô đă dua pluh rơma čan tô. Tơhnal jang pơgai mă la ar dŏ ngă djơ̆ rơma pluh rơbâo rơma tuh tô. Hmâo tô ngă. Lơ̆m đơđon 16 rơbâo hmâo ngă tui hla kơmai. Rơbeh 28 rơbâo lar mă đang pơtă mơ̆ng pơtruh laĭ pơ sang anih. Pơgai mă la ar djơ̆ gah bơyan tơkă. Dua dar păn pluh păn čan tô tơhnal jang mă la ar dŏ đĭ đang grŏ anih. Đang tơnăn anai ngă pơđĭ tơhnal jang mă la ar năng tui hla kơbai, mơ̆n bơyan truh mơ̆ng gah jang hăn jak pă anih mă jang ñao kŏ. Thâo kơčăng mơ̆ gah ană tơrik, lai gah tơhnal thâo hrăm tơña ngăn tui pă hla kơbai. Hmâo tơhnal tơhnal jak tui tơrăn pơhrô dŏ ngă hmâo rơyô jăp.